Ina la One ka, wara nggadu sura si, dari PA. De kombi iya, ake wara romo, ake nggadu sura, ake kombi, ake nggadu ni. Sodi. Wara ne'e sodi. Anu, tabe si PA? PA? Iya, pengadilan. Waura lampa heko, kone pu si kana wa'u e. Aina kande si, jimu aja si bu honda wa'u e. Bang. Tapi si kantor PA, Pengadilan Agama nggahi dou e. Ede na ku mafiki lampa heko dou wa'u e. Ina la One si ma wa'a sura di pengadilan, nuntu ncengga nggahina ke. Tabe ku pengadilan agama ke. Pana na ma sodi dou ma doho ka. Sodi dou ma doho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, wara ne'e sodi, Bapak. Tabe si anu, au, kantor anu, kantor au di ncengga kai? Anu, wara sura ncengga nggadu ina la One. Oh, kantor pengadilan di ncengga kai si. Kebetulan ya. Ta aka. Iya. Santabe, mada mada jana. Iya, iya. Lembo ade, lembo ade mai. Hah? Ta aka, iya. Ah, itu tempara ama. Mada ma lampa wa'u. Iya, iya. Nah, lawan anak putra. Ini. Ede ba ra ncai-ncai ko. Bukan ncai, harus dilala. Ede ba ra kantor ake. Pulang. Tukang ngampu, Bapak. Kombi kali, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, Pak. Kantor Pengadilan Agama ke, Pak? Laina kantor pengadilan agama ake, kantor pos ake, di nggadu sura, terima sura, terima piti, nggadu piti, cola oi, cola ilo. De waura ncara mai ke? Ncara ni, kantor pengadilan agama, kantor pos ake. De iyo ra, Pak, Kabupaten Dompu, Kecamatan Dompu, Pak. Ta aka re mo ara ama dou nai ni kan? Oleh jadi kau nama orang. De kana ke waura doho-doho, de ba aina ncara wa'u ra, de tembok kan auna. Iya, wajar. Coba cari teman tuan kan ni. Pengadilan agama. Iya, terima kasih banyak ya. De susa ni. Usi ana nga. Taho ja ade, ina la One. Bune ja poda na wa'a ka. Wa'a di pengadilan, au ku ba nci'i si. Pahare na ngupa ngaha nami ra, ai ma ngadi. Bune ku bahagia sato'i, kasana sato'i. Piti ba na du'u ra mu di kantor doho e. Bencihi lampa lawan, bro. Assalamualaikum. Iya, Bu. Santai aja. Oke, ayo tembak gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anae. Iya, bune haba si e? Wara, wara sodi e. Iya, boleh. Untuk ngaku, iya, lampa heko ra. Wara sura nggadu dou e. Iya, nggadu ba dou ede na. Ina la One, ya? Iya. Pana ade mada ake, kasi sa wa'u e. Iya. Sura pengadilan si kaiso ka e. PA. Oh, PA. Laina PA ta aka ni. De kombi ake wara romo, ake nggadu sura, ake kombi ake nggadu ni. Pala laina PA ta ake. De au ku? Kantor pos ni ke sura, ta aka PA, pala wara romo sura ndi ru'u ita. Sura au si ke? Baca ba ita isina ni, sura ncengga ni, sura campo ni ke, baca ba ita isina. Wati ra sa kanggori sakola si lenga. Wati kanggori sakola, Pak. Tanao baca dou tu saya di SMP re. Wati midi ade waura, tira maru sakola, tira maru karu ringa haba sakola. Baca coba ba lenga e. De mada baca kai ke? Iya, de baca pu. Ake, surat cinta, nggadu ina la One. Surat cinta YouTube. De laina sura ncengga kai? Laina, laina kai ndi sura ncengga. La pengadilan agama ku. E poda na la One ma ore lalo e. Poda ama la One. Tio baca de kai. E ina e. Na poda ku na mbero. De kerja sama labo YouTube nggahi kau e? De iya, ndede sira ni. De laina ncengga? Laina, coba ama la One na. Ruma e, alhamdulillah, Ruma e. Ndadi nggomi ina la One sa ake ke? Terima kasih, lenga e. Iyo ra. Ma mboto kata ama la One, soal ama la One kan? De lambo ka ngana ngau, karabo lambo, ede lambo ka mari, ai mangadi ya na. De ba lenga e. Iya. Ai tangi ni penai aku di sini. Iya, iya. Ya, doakan sore. Assalamualaikum, Komandan. Waalaikumsalam. Bang. Iya. De laina, ama la One. Ede ncara. Iya, iya. Iya, mau pulang, Bang. Iya. Arah ni orang tes, ya, Bang. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, teman-teman. Jadi, di sore hari ini, alhamdulillah, kita dapat surat cinta dari YouTube. Jadi, ajakan kerja sama iklan. Oke, keluarga besarku yang berada di Bima Dompu maupun di luar Bima Dompu, di luar negeri, ucapan yang tak terbatas. Terima kasih banyak yang sudah mensupport mada doho kaitan dengan video konten komedi Ama la One di channel YouTube Ferry Mulyadin, di channel Ferry Mulyadin Project. Terima kasih, keluarga. Terima kasih, lenga doho, terima kasih. Subscribe. Terima kasih banyak. Ma hengga video mada doho. Ama la One, kira-kira apa target kita ke depan? Target mada doho, kita di sini membuat video lagi, konten-konten yang lebih tajam lagi, lebih ekstrem lagi, lebih lucu, supaya Dompu Bima terhibur dengan video-video mada doho. Terima kasih. Kantor pos ke, kerja sama kantor pos.